Тужгес удмурт ёрос, шуо соос асьсэ сярысь. Валады ни дыр, вераськон алнашъёс сярысь мынэ. Соосын, валамон, споръяськысалзы кыл сярысь шарканъёс, пичи пургаос. Вӧзазы, оло, эшшо кин ке но итӥськысал на. Но берло аръёсы ни дыр Алнашын зэм но туж бугрес улон, удмурт улон, синмаськымон улон. Кин но кытысь шедьтэм кужымен но малпанъёсын быдэсмо аспӧртэм проектъёс, со сярысь туннэ «Малы ке шуоно» программа. Нош туннэ студиын, валамон, алнашъёс: Сергей Юрин, Алнаш черкогурт муниципал кылдытэтлэн тӧроез, Екатерина Шихарева, ёрос культура юртлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез, Дмитрий Митрошин, трос пумо мерлыко ӵектосъёсты одӥгез радъясез. Ӟечбуресь! Умоесь. Ӟечбуресь. Тӥни таӵе юан, нырысетӥез ик таӵе юанэ луоз. Малы алнашъёс ӵемысь кылыны луэ сыӵе, что верало, ми удмуртъёс пӧлысь тужгес но удмуртъёсыз шуыса. Кызьы тӥ дӥсьтӥськоды и кызьы тӥ уд кышкаське, тӥледлы вот сюроз шуыса та кылъёсты понна? Удмуртъёс пӧлысь удмуртгес асьсэзэ шуыны быгато. Со ведь, шуом, с научной точки зрения кивалтӥськом, тоже тунсыко каремын, басьтэмын за основу южный удмуртъёслэн кылзы, озьы-а, милям чылкытгес, шуод-а, мар-а, бигерен сураськемын. Бигерен трос кылъёс сураськылэмын, но татын тоже спорный вопрос со. То ли бигеръёслэн лэсьтэм кылмес басьтэмын, со ведь до конца изучить каремын ӧвӧл. Вот тӥни тае алнашъёс гинэ вераны быгато, что бигеръёс басьтӥзы удмуртъёслэсь кылзэс. Вот. Потому что озьы но луын, вот, кылъёслэсь кореньёссэс, шуод-а, мар-а, происхождениесэс учкиськод ке, сыӵе но кытӥяз логический вывод лыктэ, что соос милесьтым басьтэмын кыӵе но кыӵе кылъёсыз. Алнаш черкогурт данъямын бадӟым сыӵе, ну, дунъет сётэмын, бадӟым дунъет сётэмын муниципал кылдытэтъёс пӧлысь, тӥ тужгес но умой муниципал кылдытэт луиды. Вот. Шонер уг вераськы. Шонер уг вераськы. Тупатомон тӥледыз ӧвӧл. Вань муниципал кылдытэтъёс ӧвӧл, отын категориос ӧвӧл, 5000-лэсь ятыр улӥсьёсын категория, ньылетӥ категория со, по конкурслэн условиосызъя. Ну, дунъет бадӟым. Дунъет бадӟым, уж, малпасько, трос лэсьтэмын, юнме шорысь сыӵе озьы уг дунъяло. Мынам одно ик вераме потэ, что, наверно, кудӥгез малпад дыр, что ӧжыт субъективныйгес шуса, озьы-а, малы ке шуоно, али ведь трос милям Алнаш ёросмылэн представительствоез асьмелэн кивалтӥсьёсмы пӧлын, но со одӥгаз но комиссиын соос ӧй вал. Даже, кызьы шуод, мон соин малпасько ачим но, и оскеме потэ, озьы ик дыр со, и должен луыны со, что та объективная оценка, объективный ваньмыз вал со, кыкетӥез луиз Игринский район, Игринское сельское поселение, куинетӥез, куинетӥ, ньылетӥ, витетӥ уже ӧй вал ни отын призовой бере, тӥни мон кыскытӥсько, дальше Дебёсское отын вал поселение, Нововолковское, Воткинский район и Балезинское поселение. Черкогуртмы будэ бере, выль микрорайонъёс кылдо, выль улӥсьёс, пиналъёс, в основном, ну, пиё, малпаськом, что тӥни та уксёез куинь детский площадкалы люкыны быгатӥм ке, лэзизы ке милемлы озьы карыны, турттӥськом. Тӥни озьы али вань уже предложениос, весь соос ми доры вуо, оло кыӵе но организациос лэсьтыны. И ми сое турттӥськом тӥни озьы карыса, пиналъёс улон интые тӥни сыӵе шудон площадка лэсьтыны. Ну, со пока тӥни сыӵе идея. Кызьы тӥ озьы кариськоды, что егитъёс тӥляд уг кошко? Статистика мукет цифраос сётэ, малы ке шуоно, 10-тӥ арын ортчытэмын со перепись, и со цифраос борды кырмиськизы пининызы, и нокызьы но соос перебить карыны уг быгатӥськы, соослэн неправильно со цифраос шуса. Вань милям по хозяйственной книгаосмы, отын каждый адямиез ми тодӥськом. Ваньзэ соос лыдъямын милям. Что и соос вот асьсэлэн та цифразы борды приспичили, соослэн: «Уг буды, уг буды», — шуо. Кызьы уг буды, если милям будэ ке со? Адями ведь лыктэ ми доры, документэн регистрировать каре ваньзэ. Тӥни озьы вот 10 ар дырысен соослэн цифразы воштӥськемын ӧвӧл, мон тани верасько ещё раз. Последний, берпуметӥез 5-6, 7 ар куспын почти 700 адямилы будэмын. Пуктӥсько корка, 92 участок земельный сётэмын вал одӥг микрорайонын, али сётӥське, 100-лэсь ятыр тоже формироваться кариське, вузаське но, кызьы шуод, отын аукционэн аренда басьтыны луэ, озьы луэ. Праводы ке вань, сыӵе многодетный яке, шуом, молодой специалистъёслы сётӥське бесплатно тани музъем, пожалуйста. Ну, кылемын на, конечно, инфраструктура лэсьтыны, таиз ласянь ваньмызлэн одӥг кадь дыр. Ну, пока. Но хоть калык кыле, действительно, кыле, пуктӥське, со туж вселяет надежду, шуод-а, мар-а, милемлы, что уз быры милям селомы, и бадӟым но бадӟым луоз, татын трос, кызьы шуиз тани Дима, трос факторъёс тоже тӥни та, кудъёсыз, ну, со, короче, шуод-а, мар-а, мед тӥни та ваньмыз сӥлы мынэ, будоз шуо, удмуртлык мынэ и так далее. Трос причинаос, трос факторъёс, но со туж умой, самый главный, со мед луоз умой пала, а не алама пала. Тӥни со факторъёсыз изучать мед карозы соос, кинъёслэн кулэсме, и мед утчалозы вариант. Тӥляд омырдын, пе, быдэс Удмурт шаерез басьтоно ке, тужгес но чылкытэз, берлоез информация вал интернетын тӥляд Алнашты сярысь. Тазэ ми кылӥм тоже, тазэ ми кылӥм. Дима, вот тани кызьы тынад кошкемед уг поты, шуом. Малы тон кылид Алнаше? Почему я остался? Ну, во-первых, наверное, то, что я там родился. И родители нас вот так воспитывали, то, что вот живите и творите в том месте, где вы родились. Тӥляд но, малпасько, что культура юртады егитъёс туж трос ужало. Вот кызьы ещё, кызьы егитъёс. Милям али ваньмыз егитъёс, администрациялы тау шуэм потэ, сётӥзы музъем милям егит ужасьёслы, тросэз али туэ гужем, малпасько ни, кутскыны пуктӥськыны. Всё это шло от родителей, то, что мы остались жить в Алнашах. Нам всегда говорили то, что Алнаши вас поддержат, Алнаши вам помогут. Не надо нигде не искать хорошей жизни где-то там, а создавать его, эту хорошую жизнь самим. То есть развивать то, что вот у тебя в голове, реализовывать это, работать над этим, и тогда всё получится. А проектъёс кызьы вордӥсько тӥляд? Малы, кызьы тӥ? Вообще, тӥлесьтыд кышкало ни дыр ведь? Генератор идей, генератор идей. Знаете, вот есть такая вот креативность, да, понятие. Вот сидел, изучал это понятие креативность, что такое креативность, это вот что-то новое, да, создать. По моему мнению, вот всё ж таки креативность — это создать новое из чего-то старого. То есть взять много-много старого, объединить в единое, и вот это и есть креативность. Вот, наверное, вот развивая вот эту способность, вот появляются вот эти идеи. Чем юртто? Мон тани верай ни вал, и один, котьку но озьы верасько, что мынам мнение тӥни таӵе: вот лучше мед луоз 100 сюрс, миллион идея, и со пӧлысь лучше бырйыны, чем медам луоз одӥг но идея, и калыкез, адямиез донгано котыртыса шуод кытчы ке но, мар ке но карыны, чтоб со мар ке но мед малпалоз. Серем пыр шуысал мон: да, юртто, но со наоборот умой. Мон шумпотӥсько, что сыӵе адямиос вань шуыса милям. Мар но уг малпало соос. Лыкто, пуксиськом, вераськиськом. Кытӥяз мон ӧжыт гинэ тупатъясько шуом, тазьыгес вольтатӥськом шуом, озьы. В основном соослэн уже дасесь луо ни, конечно, идеяос тани. И трос подряд: «Сайкыт инбам», тани соос пуктӥськизы туж сыӵе проект интересный, молодёжный, озьы. Туэ ми сое Кам дурын, малпаськом, Кам дурын ортчытыны. Пока, али веразы. Со ещё увер, яке уг вера вал, со верам. Это был секрет. Малпаськом, пӧрмытом-а, ма, в общем. Ну, тӥ ни адӟиськоды, мон уг тодӥськы секрет шуыса. Ярам. И холи буёл, тани вань сыӵе милям тоже пиналъёслы выль формы работы с молодёжью, шуод-а, мар-а, выль сямен ужан, выль. Без алкоголя, без наркотиков. Да, можно наркотик, вести, алкогольтэк, чтоб соос шулдыръяськыны, асьтэды шулдыр карыны, Не только вечером, чтобы молодёжь пришла, да, и отдыхала, а вот это вот дневное мероприятие, то есть пришли днём, светло на улице, тепло, и вот в такую погоду веселиться. Вот такой, скажем так, американский, что ли, образ веселья. Шонер поколение, шуом, правильное поколение, али тоже идея соос лыктӥзы, то тоже, кызьы шуод, велосипед изобретать каремын ӧвӧл, со ваньмыз куке но со вал ни, яке со кытын ке но вал, соин ик просто тани со правильное поколение, ске шуыны, со тимуровский сыӵе движение вал азьло дыръя. Со пионерский движение, со туж умой арбери вал. Идеологиязэ отысь куштыса, туннэ нуналлы сое ваньзэ возродить карыса ке, туж умой со луысал, тани смыслэз со пӧрмагес, тани тимуровский движение пӧрмаек. Быгатӥм ке ми сое, тани соосын валче быгатӥзы ке шуом лэсьтыны, значит, мон малпасько, туж бадӟым луоз сыӵе пользаез пиналъёслы, нылпиослы. Азьланяз соослы асьсэлы юрттоз. Малы ке шуоно, тани ми лыктыкумы но, тани машинаен вераськыса мынӥм, и мынам мнение сыӵе, что тани десантникъёслэн но сыӵе веранзы вань: никто, кроме нас. Вот улонэз никто, кроме тебя, уз лэсьты, нокинлэсь ке но возьманы сое. Улон вакчи, и со асьтэ шуч гинэ кошке, пока возьмаса кыллёд мар ке но кытысь ке но усёз шуыса, или кин ке но тыныд мар ке но лэсьтоз шуыса. Ярам, лыкто соос проектъёсынызы тӥ доры. А но шуом, тӥ вазиськиськоды ке соос доры, да? Вот, ну, юрттэт курыса. Тазьы уг лэзё-а кепказылэсь нырзэ синазы но шуо: асьтэос лэсьтэ. Соос куке ми доры лыкто юрттэт курыса, тани мар ке но, соос уг куро уксё, соос шуо: «Айдалэ ваньмы ӵош огазе кариськомы на, тӥни таӵе ми проект малпамы на, и сое доработать каромы и лэсьтомы». Нырысьсэ пе лыктэм беразы мон учки вал, бон мар та пиослы меда кулэ шуыса. Веразы, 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 веразы. Мон кылзӥськи, малпасько, шуи. Сэре дорын мон сыӵе ась малпаськи, мон уйзэ но ӧй изьы. Берло мон соин ачим висьыны кутски. Вот со проектъёсын, малы ке шуоно, кызьы Сергей Васильевич шуэ, асьмеос ке ум лэсьтэ, кин лэсьтоз. Соин ик соос быгатӥзы люканы вӧзазы адямиосыз, кин соослы туннэ нуналлы маин быгатэ, юрттэ. Куке асьмеос ваньмы ӵош, асьмеос юрттӥськом. Соос ми доры лыкто, ми соослы юрттӥськом. Дима, ми тӥледлы туннэ ода кырӟаськом. Вообще. Со, кызьы шуод, мактан ӧвӧл, со просто вот кызьы вань действительно тани ужан, нош ик со карони шуом, пыриськи ни черодтэк. Каток толалтэ милям ужа, каток кыкетӥ арзэ ни центрын заливать карыны. Вот сое просто тани калык пуке ке, малпаське дыр: каток кызьы лэсьтод сое, сое же уксё кулэ, кутскозы лыдӟяны, тани та кулэ, та кулэ, та кулэ, та кулэ, шуозы, берытскозы но кошкозы. На самом деле номыр кулэ ӧвӧл отын. Кык-куинь мурт кулэ, тани соос, ми асьмеос куиньнамы. Номыр кулэ ӧвӧл, каток пӧрмемын вал, туэ сое 6 сюрслэсь ятыр нылпиос отын милям мискылязы, валаськод-а? Вечерами выходили, просто заливали и всё. Ничего, никакого не надо. Кулэ кужым, куинь пиосмурт кулэ отчы, и всё, больше номыр кулэ ӧвӧл. А тани шуом, сое каждый гуртын можно ведь лэсьтыны, на самом деле. Каждый микрорайонын можно лэсьтыны. Со ӧвӧл, кызьы мынам как глава поселениялэн, шуод-а мар-а, сыӵе сверхспособности, что сое мон лэсьтӥ. Сое любой адями, вӧзаз кык муртэ басьтыса, допустим, со катокез лэсьтыны быгатэ. Малы ке шуоно, программаын ми одӥгзэ уждэс тӥлесьтыд тоже возьматӥмы ни вал, куке тӥ лэсьтӥды, вераськиды асьтэ гуртысьтыды улӥсьёсын, Трокай Борисов пумысен. Памятник пумысен, но и вообще вераськиды, юалляськиды, кин со сыӵе. Мыным кельшиз маиз, не юалляськон уж, валамон, отын тросэз ӧз быгатэ воксё вераны. Мыным кельшиз йылпумъянэз, куке тӥ сётӥды со кагаз, кытын гожтэмын, кин со. Не серекъян, мыскыллян понна со лэсьтэмын вал шуыса валай мон. А вот уд тодӥське, кемелэ тӥледлы. Вот йылпумъянэз сыӵе. И эшшо одӥгез проект, кудзэ мон адӟи интернетын, со тӥляд гажано адямиосты, ёросысь адямиосты. Табере мон даже малпасько, юаны но интыяз на меда, оло нош тӥляд со билбордъёсын ужан, Алнашын со адямиосты уже в этот... Точкае сюриды. Али ми как раз ужаськом сыӵе проект бордын. Со дано адямиосыз ми турттӥськомы поттыны Аллея славы выллем лэсьтыса. Сыӵе тунсыко. И потом, малы ке шуоно, Алнаш... Голливудын кадь. Голливудын кадь, но Алнашын луоз. Малы ке шуоно, туннэ нуналлы Алнаш ёрос тужгес но бай сыӵе адямиослы, кудӥз ке культураысь потэмын, политикаысь, наукаысь, и луэмын туннэ нуналлы дано асьме элькунын гинэ ӧвӧл, даже Россиын но и за границаен но. Либо соослэн вань ни кизилио сюрессы. Тӥляд мукет луоз-а? Милям сыӵе уз лу. Ми малпам, что лёганы кулэ ӧвӧл соосты, соос шоры учкыны кулэ. Милям отношение сыӵе, тани даже та проект бордын пукыкумы, тоже учкимы со кизили муз вылын, со нимыз кызьы лёгод. Вот. А может, уг лёгало соос? Уин уд адӟы ук, сое лёгало. Мусэз ке но лёге, всё, одӥгез уз лёг, мусэз лёге. Ну, у них тоже хорошая идея, ведь они подают, подача информации в необычной форме происходит. То есть вот стоит, у нас будут стоять билборды, да, они будут стоять посередине аллеи. То есть у человека есть возможность пройтись, не просто подойти к доске почёта, как вот это обычно бывает давно, уже с советского времени, да, и шло. А тут это он идёт по аллее и тут же может возможность почитать про дано адями, нашего человека, какую-то информацию, то есть получить знания. Что... Вот. Он сделал, как... Что он, чем сделал. Он знаменит. Да. И как зона отдыха ещё. Отын луоз... Молодёжная зона отдыха. Скамейкаос луозы, милям туж трос ведь поэтъёс, писательёс, и ми турттӥськомы скамейка в форме книги лэсьтыны, отын тани Ашальчи Окилэсь кылбуръёсыз отчы пыртомы со скамейка вылэ. Гожъямын луозы скамейка. Гожъямын луозы. Соин ик милям со одӥгзэ гинэ уз куты, культураез гинэ, например, уз куты, отчы пырозы писательёслэн но ужъёссы, азьланяз, туж пӧрмиз ке, ваньзэ ик пыртыны тыршом, туннэ нуналлы 40-лэсь трос культураен гинэ ужась адямиос. Мыным вот сыӵе тунсыко, интересно, Бикузинлэн скамейкаез луиз ке, вот скамейка вылын мар гожтэмын луоз. Со мынам земляк, и ми сое турттом пыртыны отчы. Ну, ми дорын ужасьёс, вот, Бикузин сяна же, Вероника Ваулина мында вань, Петя Пушкин вань, малпасько, ке но пырозы ук. Ми соослы ӧжыт дыр сётом ай эшшо но яркытгес ватскыны. Тросгес гожтыны мед луоз мар билбордэ. Но соос шонер, шонер сюрес вылын соос. Всё впереди. Синмаськымонэсь. Программа йылпумъяське, туж ӧжыт, 13 нунал гинэ сётэмын милемлы. И соин ик туж бадӟым тау Собца сюресэз вормемды понна, лыктэмды понна. Ваньмыз мед пӧрмоз. Тӥледлы но тау. Тӥледлы тау, да, туж бадӟым. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз вал Алнашысь куноос. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.